Кинниги неклъей машгьураб, машгьураб жо буго, гӀалайгьи ссалату вассалам авараг гьавун, гьавураб къояцаго, гьавураб сагӀаталдаго умматин дос ахӀи. Цинги гӀумруялъ жаниги жи дуниялас накълъизегӀан гъос, аварагасул, гӀалайгьи ссалату, жиндир умматал букӀа рахӀму, цӀоб, гурхӀелги, дос ритӀулъи кинаб неклъей баянаб жо буго, гӀемер бицинги бицун тӀахьаде хъвараб баянаб жоха. Гьанже холагъунги дос, гӀалайгьи ссалату вассалам, умматин ахӀиги гьебги баянаб жо буго. Гьанже хун хадусал цо тӀаса вихьулел гӀадинан, неклъи ракӀалъ ккезе бегьуларо, неклъос рехун тунигин абун. Кидав толаро неклъос рехун, цо минуталъги. Дуниялалъ ункъаб букӀуналда, кив щив вукӀани, лъица щиб гӀамал гьабуниги, лъикӀаб квешаб букӀа аварагасухъе баккизабула. Гьесухъе щола гьеб. Гьадин бачӀунеб пуланчияс гьалаб гӀамал гьабун, гьаб гӀамал гьабун. ЛъикӀаб гӀамал бачӀани авараг вохула, гӀалайгьи ссалату вассалам. Квешаб гӀамал бачӀани, Аллагьасе гьарул тӀаса кколел гъочи дугӀа гьабула. Гьелдаса кӀудияб далил щибха букӀине ккей, жакъа неклъи ругъел дуго авараг. Гьеб жо гьазе ккола. Балканги абун тӀаса бихьулев чи гуро дов. Досул хадур рачӀал кинал ккей машгьурзабазе, доги батӀалъи гьечӀо, досда хадур ругел. Гьанже цогидал далилал неклъизайзан руго. Масала, цо имамас ракӀал ккун буго, аварагас хадис вассалам. Дов кинанниги Къуръаналда жаниб, кинаб гӀилму Къуръан жаниб бугин абулаха. Гьанже васал ккун буго, гьаб Къуръан жан кинаб гӀилму бугин абулила. Гьаб хадис вахъанчӀ аварагас, муъминчияс рухӀ, доб, нахъват рас бахъулилан, бигьаго бахъулилан абураб хадисха. Гьаб хадисалъе асулъунха Къуръан жан аятго гьечӀилаха жиндир батулин ракӀал ккун гъосда. Гьанже гьагъалъув урунго гьагъалъув бетӀерас бахъ ахирисда Къуръан цӀалун вугъос. Гьагъалъул магӀнал бугеб аят батулищан, батун гьечӀо гъосдого. Батун гьечӀо, гьанже Къуръан жо букӀине кколъухъа кинаб жо, хадисги бугелъухъа динан. Ва гьанже ци асул ишкал ккун буго. Гъосда ци къаси кьиларамас авараг вачӀун вихьун вакъила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ас амун зебищас аварагил дур гьадин хадисги бугила. Къуръан жаниб кинабги магӀна, гӀилму бугин амуха. Гьаб хадисалъул жо дижинда батула гьечӀилихъо бажани. Дов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца дила сурат Юсуп цӀали, гьениб батулел дуде. Гъос суратун цӀаличӀосул букӀараб, нусги цӀалминарищасул, урун цӀалмин букӀиндахъа. Гьанже цӀалмуцин цӀидасан вахъун, гьанже батун васула жаниб, суратул жаниб. Гьан кинасда батараб? Гъо Зулайха руччабаца гъол ккора къотӀне ишха до Юсуп бихьараб мехаца, дозул лъан гьечӀоха доб, дол лъангутӀизеккан дозул ккорал цӀулал рукӀун гурого. Цо жоялъе досул паналъун, гъол жеда рукъони ккора чувствовать гьарун гьечӀо хозда. Гьуни, гъодинанго гъо рухӀ бахъулел чиясда, щияв чиясда гьадин цебе бачӀулеб хӀакъаб жо буго гьеб, жугьутӀасги гӀурусасги иман лъолеб бакӀ буго гьеб. Амма къабул гьабулархъузулъго, жив унеб бакӀ, гьале дуй, гьале дуй алжан, гьале аси жужахӀ. Гьанже гъоб алжанги ва хӀурунзаги рачӀун соррун рос гьармаца, гьанже ва Юсуп паналъ гьарун чеб гьадинда, гъо чиясда гъоб рухӀ бахъиялъул чӀваллъи чувствовать гьабулел гьечӀо муъминчиясда. Гъолеха, гьанже батна осторожно магӀна бихьули, дов аварагас гьалоги ургъел. ТӀехьен ункъо имамас абулеб буго, гьаб батӀа гьалар гурализабад гьеб, гьев аварагас дандбаг гурин цониги хӀукмузул тӀехьал гьечӀила. Абул ХӀасан Шазили абурас Мурси, гъос кин абулеб бугеб, цо лахӀзаталъ авараг жезе сунани, умматалъ жезе рикӀкӀинароанила. Дов ШафигӀи имамас вихьун вуго авараг макьилъ, гӀалайгьи ссалату вассалам. Дос абун буго ШафигӀи имамасде: «Дуца дила АхӀмад имамасе саламги бицийила жиндир, гъосдеги абейила: „Гъори, мун щула чӀайин, дуе кутакалда къварилъи гьабизе бугин, доб Къуръан махлукъ гьабигин“», абун. «Дуда тӀад кутакалда хӀал гьабизе бугин, мун щула чӀайин абе гъосде», иман лъун буго ШафигӀи имамасде. Бихьули, гъос гъосдеги бицинарищха доб, гъодин гьесие гӀемер гьакъав кьун буго гъос, досицинги доб сабал дов къуркьичӀого. Гьанже гъос цӀал, гъосда гъоб цӀал ухула, ухулаго чиясин кутакалда бухӀизан кьабулеб букӀун гъосда гъоб кьабулеб жо. Киниган тӀаса гъобги ана, гъоги вочӀан, хочӀун тӀаса ккана гъоб ишха. Хадусан гъоб асда гъоб кьабула вукӀарав чи данчӀвана гъосда цо гьулан бакӀла бецлъизе бецлъун. Гьас амуцин ягъарни дора кӀал щвеларищ гьанже? Дуда гьан цӀакъ дица кьабичӀун бегьуларев кӀорищ дуца жинда гъоб? Кутакалда дагьаб бигьа гьабизе бегьуларев кӀорищила? Дос абулев: «Я имам, мун рихун гуреб жинца кьабураб, ва дин хӀалдуги гьабла букӀинда, застер лукӀин ходин абизеха, гъо хӀал щун, цинги хӀинкъуниги чӀалгӀунгиха, цинги доб Къуръан махлукъ бугин абун дукъе ине гур хӀинкъун, гъоб игӀтикъад мун гукӀун хозе къваригӀун букӀанин жинди». Гъоб игӀтикъадал вукӀун хозе бокьун кьабураб букӀанила. КӀудиял рагӀи ишхъанчи гьеб жо. Гьемаз гьасин АхӀмад имамас гьагъабал гьарун бетӀерас бетӀергьанила. Гьав чияс гьорай уя батани, гьасул канлъи бачӀинабила. Гьарун буго гьагъабал канлъи бачӀун гъосде. Гъосулцин гъорай хӀакъаб букӀин чӀун буго гьав. Гъосул кьабул букӀун буго гьагъадинан гъоб гӀакъидалда гъо хойзе мурадалда. Гьединал рукӀун дун бас дол гӀадамалха, иманги гъодинав, гъовги гъодинав, гъодинал шай хӀакъикъат гуро. Кин букӀани цинги доза нахъе ккарал ругелъул, дозу баракат щвавай никле камуларо, аварагасул никле хунги толарел, гьесул гьале никледе букӀуни цо тӀаса камичӀгун. Дов цо бечедас кьол букӀун садакъа, цо чиясаха, гъов аварагас наслул чи вукӀун. Цо заман цинги гьасда дов мехтун юхун, гьекъон юхун вадав чи. Ва гьанж ракӀина, неклъарги инар шаракӀ. Тумугас дов журе, хун вадав чи заман кӀетемугас кумек гьаби. Цо заман лагъси юхун авараг макьилъ. Цинги гьавихьара, цинги дов нахъа ричӀалъун, дове хусун, хадав гьалдун гьавги дабади вуснуч аварасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьас авлис мишас тавра шийлагърин, асал хӀаларищха шийлагърин, жин дасун тӀурулавги дила, жинца ккарав жийщила бугин син цӀакъ гьадинан кӀалъан вукӀавха. Нахъе вуссунзе аварас васан ан васле дуца лёчас кӀулегъуб гьабулес гъокъ шейила тараб. Ас авли гьадиб бишас жинца гьабулаанила хоси лъелъиха, гьанже гъуги гьекъон юхьан, гьекъолдехъан нисейшин кӀелин абун, тумукъанлъиха, дуца гъосие щилго кьола букӀар. Гъо аварагас наслул чи гъов вукӀара, аварагас наслул вукӀиналдалъун кьола букӀар жо баслугьал кумек гъоб, дуца гъосие щилго кьола букӀар. Гьел гьеб бадичӀун аварагас гъочиясда. Гьел гьедине балай бугун гьеклъи тагьад аварагасул, гьечӀин ккогин нужеде. Гьанже, гьудулзаби, тӀоцеве дуниял Аллагьас махлукъ биччана, Адамес бахъараб гӀаламалъе цинги гьезие гьел тӀорилизе аваразаби ритӀана. Аллагьасда гьаб махлукъат бижилелдаго цебе лъалаан, жинца бижа махлукъат гьалъул щив, лъица щиб гьабизе бугеали. Цинги кӀиго рукъ бижин Аллагьас, алжан, жужахӀги, лъикӀазе, квешазеги. Гьеб кинасе лъи гьеб бугеали лъалаан. Гьанже гьеб лъалаанигиан мисалалъеха, гьанже рижун гьаб халкъун авараз ритӀичӀогун, цинги рачун цо чи жужахӀалде рехун ва Муса дойхъуцӀ рехун вукӀарни гӀаламал дагӀба базухъин букӀана. ДагӀба ларищха, дида лъазабичӀ, дида лъамукӀаран дилан абизухъин букӀана. Гъоле хӀужа къотӀун букӀине, гьанже Аллагьас абуни сал доба азарал дус тӀаде бос гьарж букӀанин абун, гъолда гъоси гӀебизехъин букӀин самасе, данде чӀезехъин вукӀана гъо. ХӀужа къотӀиз аваразаб ритӀана. Авараз ритӀалъул доб азалда къосараб къам рабаинчӀо гъоб. Ислам бадмас Абу Жагьл ваинчӀо. Пагъам щин ахӀан, цо-цо раинчӀо. Гъодинав щиял умматаз жанирги. Цинги гъоз аваразабаца тӀубазабун Аллагь жетӀа къараб жо. ТӀовитӀулч Аллагь вухъа. Гъо цонищ тӀовитӀичӀо. Дол дават щвезабуна. Жакъа гьанизабаца дагьа жо бицинчӀо никле. Цинги никл гьалан тӀорищай гуро, гьалъул цинги даватги гьабичӀони, хӀакъари бицинчӀони, никлес Аллагь гьабиларищ? Иншааллагь, рахӀмат жакъани биз къалъар гьанизабасан, Аллагьас Аллагь гьабиларо, щи къалъаричӀин аму, хъали бицан, гӀураб жо, Аллагь разилъиги аза кӀалаги чӀахъаги, гӀумруги кьеги, сахлъи кьеги. ГьабичӀищ гьал никлес гьабиж гьечӀоха. Гьал боси лъарачагӀазе, гьелеха мугӀаза, гьал гьадин вугоха. Жакъаги гьабуна, жакъасин гьабула буго, камурги гьечӀо. Гьаз абухъе, цинги, дуниял бижаралдаса нахъе гьанжегӀад рахӀатаб заман букӀин рес гьечӀо жук. Аллагьас нусго бутӀа, нусго барасда цо бутӀа буго, гьаб дуниялда бечӀа рахӀмат цо жинди, рахӀмат, рахӀму, гурхӀел. Гьеб цо бутӀаласан бугеб жо буго, гьабщинаб исламалда тӀоритӀиги букӀа, цоги-цоги букӀа, тӀарикъа щоги букӀа, дуниялалъ гьаб гӀатӀил, гьаб ниметалъ валагье нуж. Никлен рукъалъ валагье нуж, умул кин рукӀар, гьал гарзазухъ валагье нуж, газги, токги, кин рукӀар жо, лъи рукӀар, кида букӀар. Гьекъезе буго, кванезе буго, щиб камуги, гьадинаб дуниял нуж дидани букӀичӀин кколаха. Гьединаб кьуне ккебуги мацани, ккед ада жугьуцин шукру гьаби, лъида кигӀан кӀваниги, Аллагьас никл шукру абурас гьареги.